Ruáingaré Mog bagiye kissú cíñçi félaiye, ar dasse ziín niki Bormar sorkar Miolaing asé, Miolainge edde goré cíñçi félaiye. Añára beggúne zani de Ruáinga hoóde hín dasse ek duar bañc. Ekón dasse añáráre hoddua gorí félaiye, añáráre síra síra gorí félaiye. Ítara kiyólla síra gorí faijjé, kintu ítara síra gorí faijjé de añára dasse yíanoré báfi nofarí de, añára Ruáinga koume dasse yíanoré báfi nofarí de, ítara dasse íte síra gorí faijjé de. Zibá niki Thuiminaing asé, Thuiminainge ekón dekkó né Ruáingaré hoto dilla gorí félaiye decór bútore do. Hudúnoré Hás Ruáinga, hudúnoré Mog Ruáinga, hudúnoré Bangla Ruáinga, hudúnoré Mundu Ruáinga, hudúnoré Buste Ruáinga, mane híndilla hudún dasse nam di félaiye de, onorá dasse social mediar mazé dekó. Hín oñttú dekíba de onorá, zeéñtte niki onorá báfi saiba, báfi no saiyóre cúde saiyóre zor gorí tákile dasse onorá no dekíba. Ruáingaré hoto dilla bák gorí félaiye dekó né. Zibá niki Thuiminaing asé, Thuiminainge kissú Ruáingaré dasse decóttu bair gorí der, ar kissú Ruáingaré dasse ítara zibá niki Thuiminaingor group, Lamekhaing group asé, Lamekhaing group mazé dasse add goré, mane fong gorér, mane ítarare lor, hamot lor, ítarare mane sorkar banai féler de, ziín niki Ruáinga asé, ítara dasse báfi nofarer de, ziín niki Ruáinga ókkol asé, kintu dasse ítara báfi nofarer. Hoto dilla gorí félaiye dekó né Ruáingaré. Decóttu beggúnore bair gorí no der, duniyai dóri buli, mane decóttu Ruáinga beggún bair gorí félar héen hoiyóre, amottú ziín niki Ruáinga ókkol bidecót asé, ítarare dasse taniyóre no lor, ítarar lói dasse boitók no gorér. Mane Ruáingaré dasse hoddilla gorí félar de duniyairé dahá forer. Mane duniyairé yián buzá duwáite, ziín niki Ruáinga asé, Ruáingaré dasse mui fuán fuán, saman saman dasse hók ókkol domor, uggwá decót táki saitté héen hoiyóre dasse duniyairé dasse ítarattú hoití zuití, kintu dasse yían dasse añára koumor matár mazé dasse no aiyér. Ekká gorí cúndor gorí añára báfi soó na. Ekón Ruáinga aikká fot asé de, Ruáinga híin dasse hodún dasse ei loiyaré de fong diyé diya foijjé ítarattú. Te añára dasse ziín niki political ókkol asé, politics ókkol asé, dasse weakness hétolla buli. Ar dasse Mundu mazé hodún asé, Mundu tó hodún dasse manúic Bangladecót aiyé, ar hodún dasse héddurót asé, ar hodún dasse erik ói giyói. Beggúnore noó lor, beggúnore er mazé noó lor. Kissú manúcore lor de, mane hoddilla gorí féler de manúcore. Beggúnore zodi lor de tákile bol ói zaibo de íte zane. Ekká gorí cúndor gorí añára báfi soó na, ziín niki politics gorér de bái ókkol asó, ziín niki politics gorér de bái ókkol asó, koumoré dasse dóngco gorí féler, ar dasse tuáñr politics híin dasse muúntu zaiyóre honnát mazé dasse háçai faribá, ar politics híin dasse honnát házot gólai faribá, zodi koum zodi dóngco ói zar gorí tákile. Hoto dilla gorí añára fenti gorí añára kálaf de, ítara hoto dilla gorí kálaf de, héçe dasse zendilla añárar bútore politics ókkol asé de, ítara dasse ekká gorí bezalot de gorí di no fare, ítara zendilla báfer, zendilla goittó sar, héndilla gorí añára direct ói zar gorí de. Te añárar politics ókkol weakness de hétolla buli añára hoto dilla gorí félar soó na Ruáingaré. Híin dasse onora kiyólla dekíba, ekká gorí báfi sailé ortók bade, sóke dahá no zaibo ziníc híin. Báfi sailé dasse onora buzit faribá. Yar age Thuiminainge hoóil de noni, ziín dasse Ruáinga ókkol asé, Ruáinga híinor dasse añáttu zeddur hók diya foré, uggwá insán hísafe zeddur hók diya foré, eddur dasse diyum. Te ekón insán hísafe hána diya forer, hána de to de héde. Hána hátto ítara insán uggwá to hána há foré, hána hár Arkanor mazé. Ar héte arekkán dahár, ziín niki dasse Lamekhaing goijjé, Ruáingaré yó kissú fuain ókkol gólai ere dasse, ítara ere dasse ostoro diyaré, átiyar diyaré ere dahár duniyairé. To duniya do, hétu to beggún thík dasse gorí gorí zar. Yían matár mazé aibó, kintu yían dasse añára main zaga zaiyóre ziín niki añárar politics ókkol asé, ítara dasse hoói goi no fare. Óito ba tuñí hoóit faro, tuñí kiyólla no hoór. Hoói farim no farim tuñí zano. Mor dasse ziyán knowledge or mazé asé, yían dasse onoré share gorór modde. Acá gorí video bála lagile areggwá báiyor hañsé video foóñsai. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.